Nomor dua kone magari. Ne'e raka piti nggadu ina La One di Saudi re. Tau si topa, topa kena nahu ra kena. Oh, na kaku weti ndai, pala ta ndai. Are nai. Ede di loko kai. Mana bicara nanti? Ampa ake mesin ATM di lao raka re? Gas. Wara rezeki belanja sore. Wara ku rezeki sanai ake. Ede capa lampa nahu ma. Nahu ma kalosa piti doho. Da bade poda sana doho. Tambatu ja ake, au si ipi ore oto e. Lalu lala le selawa honda ro oto, honda. Mai. Mbei dikancang cina honda be. Sanda pala. Wa'ura lampa akan asar lampa e. Nomor dua kone magari. Ne'e raka piti nggadu ina La One di Saudi re. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Au nggahi ke tari. Oh, kombi ra mi langsung. Masih terak. Nah. Tau si topa, topa kena nahu ra kena. Oh, na kaku weti ndai, pala ta ndai. Wati di rapi. Ai nai. Ede di loko kai. Mana bicara ke? Mpa wara dou ma di ma bantu, ya? Tabe si di tau kai ke? Kombi peta, peta ake ni. Ake ni, ake wara gampang ke ni. Ake ni cara na. De tabe di tau kai nde? De karingu na nahu abi ni. Tabe di tau kai? Piti. Tata di kepau nggomi. De kabune re cara na tau be? Na karingu poda ku nahu ba abi kana be. Mbei na nahu ake, de ndeo kai ro ake. Bantu ja, Bang Sari. Bantu ja wa'u ni. Wara nggadu ba wei ku piti di Saudi. Oh, jadi kamu nih sati. Iya, mai. Betul, betul, syukur, ari. Bantu nahu ya. Iyo, ngeri sa ni na mada pahu ni. Ngeri pahu ma ni. De ede lembo ade. Oh, iya, iya, iya. Jadi, au kita lao, ita loa kai mu kan ba au de? Tabe si di cici tau kai, ya? Emang tapi saya tahu kita mau. Di tau ro niki kartu na kan ba au de. Saya tahu. Di mana kita lao ara tempat lain. Nah, kalau sia ke, coba lihat petunjuknya. Kartu, misalnya balik si kartu ke. Ake ku bentuk na re. Oke. Oh. Nah, lain si ake kan. Iya. Jadi dia harus masukin sesuai dengan petunjuk ake de ke. Wara ake ikon kecil ke ma mbolo tu ke. Oh, jadi dia ya, tinggal tau de. De. Nah, lu'u kan. Tinggal loa mpa ke tau de be. Iyo pe mada. Ede na loa tau loa. Panik nahu ke. Na ntangga dei, na ntangga dei. Wati loa mu weha sia. Di mana loa? Wati memang di kau romo, di kau romo. Wati loa mpa. Kece Indonesia na ke. Sabune nggahi ita, nggahi tu kode kan ni? Kata mua. Hah? Kata mua. Tabe ku loa mu kode, na dere po wali ita ni. Ede si tadi. Harus loa kode ndake? Aina nggahi de, ndake si ndai abi ya. Nah. Na mpanga dei kana e. Na mpanga ba dou ro. Kata ma dou si. Wati mpanga dou, tapi khusus ni pribadi ita di tau ta kande. Loa, wati mpanga dou, loa si cili kandake ma tau ta kande, wati di eda dou. Hah? Ede ndadi nggomi. Nah, de ka mada na di bantu ita, mada bantu teman-teman de. Ake pala dou kota, kena na ne, tadi Iyo, lain masalah ede si. Mada kan justru tei ita cara na, di loa mu tudu wali mada kali ha, ndede. Ampa nari-nari kade. Nari-nari kade. Dia punya macam cara wali, da kamu coba kana ke wali wa'u. Anjir, ya. Nah, iya, iya, tau. Anjir. Nah, na rawi ba ndai na ede. Ina. Tapi ndai si. Wati di loa mpa ke ni. Wati. Kalau kan baca sistem si ATM ita, apakah ATM ita ya benar-benar ntau ita, juga wara nominal jumlah piti dari ATM ita, ede juga alat kecil juga. Iya, iya, iya. Selanjutnya, iya, kece si ake, coba kece ndai, kece ndai, kece coba ndai. Tabe? Indonesia, Indonesia. Ma ake ro? Iyo. Kece, iya. De kece wali kode, au kode mbei ba dou kande ne, nggahi mu re. Cou si ntau ATM ke? Abi. Abi. Sabune nggahi abi kan? Tata, ini tata apa dia nulis? Oh, tata iya. Abi ngoa. Berarti bune ne dere, bune. Wa'ura mana ro? Wa'ura. Mai. Wa'ura. Nah, ita ne'e cek jumlah piti cou kira-kira? Jumlah piti ndai ni, piti abi ya. Ra nggadu ina La One di Saudi ya. Oh, piti dari Saudi. Iya. Ra nggadu bune ai wa'u piti ke? Ra nggadu na akan sambia. Oh, tio ta mai, ndake cara cek na. Iya. Transaksi lain, kece coba ke, kece coba ke, mana? Kece coba ke, mana? Ma be? Awa, awa sumpu na ke, awa sumpu na ke. Ada. Nah, baru kece info rekening. Kedua kai na ma, satu, dua, ake re kece, ma be. Udah, udah, udah. Baru info saldo. Ada. Iya, baru kan? Iya. Nah, saldo rekening Anda 212.792. Ini. Nah, sabune si kata ina La One ka? Nggadu 5 juta. Hah? De watipu lu'u, ama La One. Kalau na nggadu si dari Saudi mungkin akande, mungkin lagi proses ya. Nais atau didis ru baru bisa nyampe piti ta dari Saudi ka. De bune cara? De ndai ngena sanai dua nai, aina nur harus, nggahi mada re. Ya ngena ja, mbei ja ka waktu sanai dua nai baru mai ara bank mai cek. Atau ngena sejam 2 jam setelah ede lah. De ra nggadu akan sambia si ke. Ede terlalu roci mai cek ita ne. Ede mungkin watipu lu'u, lain da lu'u na piti mu ke. Tapi memang menunggu proses. De wati karingu na nahu ra? Wati, wati loa na karingu dou pihak bank. Kalaupun wara ngeri, watipu lu'u sampai satu hari, dua hari, ita langsung raka aka bank, di teller na. Wa'ura jelas mungkin, mana? Dia seorang sudah baru mau ambil hari mana? Iya. Kau ambil ATM ini. Iya. Terima kasih ya. Iyo, lembo ade ta. Iya. Iya. Nari-nari. Wati ni kambali ya? ATM ita. Nami ni ma kambali wa'u. Iya, nari-nari. Iya. Makasih banyak. Iya. Nah,